მი რე ნამდვილ მეგობარი? თინა, მით ჯგირ თვისებეფიშ გიმორჩქინას გოხვარ, მით ირიათო ელაირე, არძაშ უმოსო თიმწკუმა, მუჟამსით გიჭირს. იგავეფიშ 18:24-ის მკითხულენთ, ნამდა თეცალ მეგობარ ჯიმაშე უმოს ხოლოშიან რე. ნამდვილ მეგობარ ზუსტას თეცალი რე. ნამდვილ მეგობარიშ გორუა ადვილ ვარე. მანგარო ქუგოკო არძას დუდ მუწონუე-და, შილებე თიცალეფს დემეგობრე, მიდგას გლახა გავლენა აღვენუ სკან ცხოვრებას. მუს ოკო დეკვირე მეგობარიშ გიშაგორუაშ დროს? წიგნი ხვალე კაბრათ ვეშიფასებე. საჭირო რე თის შინაარს ქიგეგენ. თინერ კოჩის დემეგობრ, ნამუთ სანდო რე, ნამუსით პატიება შეულებ დო ნამუთ ირ წუთ დო წამს ვაგგოშინან შეცდომეფს. ართ ჯგირ მეგობარ ოშ თამ მეგობარს უჯგუ. ნამდვილ მეგობარიშ გორუა ქუგოკონ-და, ხვალე სკან მახანეფს ოკო ვასკიდე. მეგობარ შილებე თინეფშკას ქოძირენ, სოდეთ ნაკლებო ელუქ. ათეშენ რდა ობიექტური. ვადუჭყა გორუა ზუსტას სკანჯგურას. შუროთ ვარე აუცილებელ, სკან მომავალ მეგობარს სკანცალ ჰობი ქუუღუდას. თინა შილებე სკანდე ბრელით უნჩაშ, ვარდა უკლაშ დო ვარდა შხვა ეროვნებაშ ხოლო რდას. ჩარჩოეფს ვენოდოხოდა, მარა რშუდას, ნამდა ჯგირ მეგობარ ღორონთიშ მოსაწონო ოკო ცხოვრენდას. დღას ქუნორვენო თიცალ მეგობარ, მიდგას სკან გებაფა ოკო დო თიშენ მეგობრენ სკანწკუმა? ვარდა უკახლე ეკორაგადანდ, ვარდა ტყურას ეკკაწამენდ? სი უჯგუშ მეგობარ ხვად. ვემკანჭა თიცალ ხალხის, მით გლახას ქომეკინდუანს. თეცალეფს ხვალე სკან გიმორნაფა ოკონა. თინეფქ შილებე ქიგგაძიცუან სკან რაგადიშ მანერაშ, მეჯინაშ ვარდა რწმენაშ გურშენ. ნამდვილ მეგობრეფ თაშ ვექციებნა. თინეფ თიცალო რღებულენა, მუნერით რექ. თაშ ნამდა, ჭკვერ კათა ოკო ეირჩუე მეგობრეფო, მარა მიდგას ხვალე თეორიულ ჩქინა ვარინ, პრაქტიკულ ჩქინა ხოლო უღნა. თინეფ ღორონთიშ მოსაწონო ოკო ცხოვრენდან. იგავეფიშ 27:17-ის ჭარ, ნამდა რკინა რკინას ლასირანს. ნამდვილ მეგობრეფ ართიანშე ბრელ მუთუნს გურაფლენა. მუჭო შეიძლება თეცალ მეგობრეფიშ გორუა? ვაუჯინე ოკო, ნამდა ირო შხვა გინოდგუნს სკანურე პირველ ნაბიჯის. სი ხოლო გეგმირჩქინ ინიციატივა. პირველ ნაბიჯ სი გეგნოდგ დო ქუდურაგადე მიდგაინს. ხვალე სკან დუდშენ ოკო ვეჩუე. კითხვა ქუდუს თის დო ქურჩქილ. ოღონდ შურ დო გურით. მეგობარშო დიდ მოხვარა თინა ხოლო იჸუაფ, მუჟამს შურ დო გურით ქურჩქილექ. ასე ჭიჭე ქიდიფუცორუე ოკო. ნამდვილ მეგობრობას გამანგარება ოსაჭირ. ურთიერთობა უმოსო განამტკიცე ოკო. ირო ჯგირო მექცი თიცალ მეგობარს, ნამუთ გურშა შხამს ველედვანს. ქელუდირთ თის, არძაშ უმოსო თიმ დროს, მუჟამს უჭირს. თაშ ქიმიქციებუქ-და, თქვან მეგობრობა უმოსო გემანგარებუ. ფილიპელეფიშ 2:4-ის მკითხულენთ, ნამდა ხვალე სკან დუდშო ვარინ, შხვეფშო ხოლო ოკო იფიქრე. მეგობრობა ზუსტას თინა რე, მუჟამ შხვეფს ყურადღებას აქციენქ. ცხოვრებას ბრელ კოჩის გეჩინებაფუანქ. სკანდა რე დამოკიდებულ, მის გიშეგორუნქ მეგობარო. თაშ ნამდა, ჭკვერულო მიქცი დო თიცალ პიროვნება გეგშაგორ, მით ნამდვილ მეგობარ გაი.